Hello, ripengrang, sakantikon nimsaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde ian na·simana 30, 9 months 2025 mo. De da·alan na·simana ia jani de September jani de bon·kamgipa ong·engaha. Jemangan na·simang da·aloba kal·na gita man·genmo. De ripengrang, mijalo, mijalni result-ko bang·gija nipilatnamo. Mijalode na·simana first-ode beta kal·achim 95 kal·amo. 95 kal·a. 95 kal·a. Second-ode 49 kal·amo. 49 kal·a. De, anga na·simangna mijalode 100% success ong·e man·amo. Hit number-o anga Sonibar salode direct number-o na·simana 84-ko on·a. Aro mijalode hit number-on 95 namen 100% success ong·amo. Anga na·simana hit number-o 95-ko on·a gnang. Mijalni video-ko na·simang nipilaibomo. Na·simang video-ko salgija nibo. Basakobade sale niode na·simana hit number, direct number dakgiparangkoba nikchangaigenmo. Uni gimin anga na·simana tamelode, da·alode, special guti on·ata, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. Special guti mingbri on·atamo. Tamelo na·simana tariataha. Ia video-de na·simana anga on·atsajoka. Na·simana tamelo ian special guti on·atjokmo. Jemangan tamelnikoni ra·a, ra·ebojok. Da·ode anga na·simana mingsa uiatenga. Jemangan na·simang angni isapko ra·a, ra·e niaibone. Ra·e niaibo bang·a bang·gija anga na·simana dingtang dake isapko on·engamo. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Maina ian Sonibar saloba na·simana 100% success ong·a. Aro Sombaloba ian ia antini skanggipa kal·ani ian Sombar salo kal·chengamo. Sombaloba na·simangna 100% success ong·e man·a. Second-oba na·simangna ia 49 namen success ong·a. Maina anga second-o bang·batan second, anga second-ni seatengachim. Ja·mano upload ka·atgipako second-ni on·atengamo. Na·sima second, first second-ko nie ra·bo. Pringo upload ka·atgipade ian first-gipa ong·amo. Jemangan ra·na sika ra·aibo. Da·alni video anga na·simangna mingsa uiatenga. Jemangan angni video-ko nia na·simang subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna chance donga. Ian mijaloba na·simana 95 aro 84 kal·gipao, 55 kal·gipaoba na·simana nagen direct anga na·simana number-kon on·engamo, jemangan ra·a uamangde man·gen, mijalba bang·batan man·tokanamo. Jibongbo, da·alna house aro ending-rangko anga ra·benga, jemangan ra·na sika, na·sima ra·na gita man·gen. Jumangrang ong·joba na·simana isaprangko kal·engamo, jemangan isapko kal·na sika, kal·aibo. Da·alni house-de, da·alni house-de anga na·simana 3 aro 4-ko man·amo. 3 aro 4-ko man·a. Ian house ra·nakgipaba jemangan house ra·na sika ra·aibo. Ending-de 2, 2-ni value-ara 7 mo. Indake ra·bo na·simang. Jemangan na·simang house aro ending-ko ra·na sika ra·aibo. House-de da·alni house-de 3 ming 4-ko ra·bomo. Ending-de ian 2 ming 7-ko ra·bo. Jemangan ra·na sika ra·aibojok. Da·ode na·simangna iano kal·ani mingchigni guti ong·katgen, skanggipa 43, 34 dake kal·bo. Aro 72, 27 dake kal·bo. 42, 24, 73, 37, 32, 23, 47, 74 dake kal·na gita man·genmo. Iano mingchigni guti ong·katgen, jemangan tari kal·na sika kal·aibomo. De da·ode na·simang angni video-ko nion na·simang salgija nibo. Basakobade angni on·atgiparangko na·simang nikjanaba gnangmo. De da·ode, da·alni PL number-ko anga mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan PL number kal·na sika kal·aibo. Jemangan PL number kal·na sikja na·simangna direct number, hit number on·enga. Direct number, hit number-oniko kal·skana gita man·aigenmo. Namnikgijagiparangde PL number kal·na namnikgijagiparangde na·simang direct number, hit number-o anga PL number-ko ra·napskaja, na·simang PL number-ko kal·gija, direct number, hit number-ko kal·skana gita man·aigenmo. De, da·alni direct, PL number-ode anga na·simangna 22, 77, aro 99, 00, 66. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simangna angni isapni gita ia 22-ko on·atenga, ia 77-ko on·atenga, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode. Da·alni PL number-de iarangan, jemangan na·simang PL number ra·na sikengachim ra·ebojok. Da·o anga na·simangna direct number-ko on·ataigen. Da·alni direct number-ode jemangan na·simang normal-o kal·na sika kal·enibo. Da·alni direct number-ode anga na·simangna 57, 52, 16, 60, iakode ultai kal·enibo. 16, 16 ong·ja, 61 ha. 61. De, ia direct number-o na·simana mingbonga on·atenga. Ripengrang unikode ian na·sima ia 06, 60-ko na·sima ra·enibomo. 60 aro ia 52-ko ra·enibo. De, da·ode anga na·simana bon·kami hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko ra·na sika, ra·ebo, mijaloba hit number-o namen success ong·amo. Da·ode 29 hit number-o kal·nagipade. 27, 97, 72, 79, 27. Ia mingbongako na·sima ra·enina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana ia 27-ko on·atenga. Ia 29-ko on·atengamo. Ia 29-ko. De, da·ode, jemangan na·simangni hisapko ra·na sika, ra·ebo, da·o anga na·simana jumangko aganatgenmo. Ripengrang mijatamo angni jumang nikgipade na·simana indake nikane. Na·simang kal·enina kusi ong·ode kal·bo. Da·ode mande me·chikma saksara chi pipe-ona re·angemang, suria dal·ako ra·angengamo, suria dal·ako ra·angemang. Biade suria ge·sa, kodal ge·sa ra·angengamo. Ia suria ge·sa, kodal ge·sa ra·angako saksa mande me·asa sing·rikengachim. Maibana na·ara ia suriaming kodalkora maina chigachira ra·angenga nora. Ia suriaode anga ba·rarangko donchakemang su·gen, dakemang ia kodalkode anga chisring wang·e galna ra·benga ine aganamo. Na·simangni ian kodalde 7 re·gen, angni hisapni gitamo 7 re·gen, aro mande me·chikmade na·simangna 5 re·genmo. Na·simang 57, 75 ra·bomo. Da·alni hisapo 57, 75 dake ra·na gita man·gen. Aro ian kodalde 7 re·aigen. Aro suriade na·simangna 0 re·genmo. Haida da·al na·simangna 30 ong·ani gimin chance donga, na·simangna 0 house, 0 ending kal·naba donga. Kal·enina kusi ong·ode 0 house, 0 ending kal·enibomo. Jemangan ending house ra·na sika, uarangna sangade aganatenga. Suriade 0 re·bataigenkon, angni hisapni gita 0 re·gen. Na·simang pe·e ra·enina kusi ong·ode pe·e ra·enibomo. Da·ode ia suriao chi ra·angemang re·bamitingo me·asa saksaba ia kodalkode, ia jikgipani kodalko jikgipa jiksina jokona. Ia jikgipani kodalkode biaba jakasichi ra·bako jakrachi ra·skengamo. Da·ode ian suriakode bia an·tango ra·bitenga. Haida na·sima 05, 50-ba kal·naba dongamo. Suriade na·simana 0 ong·aigen. Deba mandede na·simana me·chikma jokona 5 ong·genmo. Jemangan na·simang jumangko pe·e ra·enina sika ra·eniaibo. Isapko ra·na sikoba na·simang ra·aibomo. Saksa mande mijalo second-o nang·ni ideaan isapba ong·achim ine aganengamo. Je ong·bo na·simang angni isapko salanti kal·giparang ma·sia. Bang·a bang·gija ra·bo, na·simangko bang·e ra·bo ine aganja, angni ong·ataba on·aba basakobade ong·naba donga, ong·janaba dongamo. Indiba anga idea dingtang na·simangna on·enga. Jemangan ra·na sikode na·simang ra·enibo. Jemangan ra·na sikja na·simang videokoba nie dongaibomo. De, da·ode jumangko pe·e ra·enina kusi ong·ode na·simang pe·e ra·enibo. Jumangde anga namen na·simangna aganataha. Aro ia jumangko nikade, na·simangna seng·nachichipak nika, na·simang sumoikoba sing·atnaba dongamo. 2 baji, 3 bajirangni sumoio niken ong·gen. Iako nikani sumoion 2 baji, 3 bajirangni sumoio ong·awe. Na·simang pe·e ra·enibo, sumoiko sing·atronga basakobademo. De, da·alni videode rangsan nisoba sakantikon mitela.